Chi si mancia stasera? Nun cucinavu nienti. Nun cucinasti nienti? E stasera chi manciu? A scatoletta di tonnu? U sai ca mi fa velenu? Ti manci l'ova! Ti fa a frittata! A frittata chî patati! Ca a tia ti piaci! Bottigghiuni roscia! Chi ti vinni u viticchiu? Picchì a manciari l'ova? L'ova? M'hê manciari l'ova? Accattasti l'ingredienti pû Bimby? A forza 'i manciari ova? Amuni, sfogati! Addivintava un puddicinu! Mi chiamanu Mimmu Coccodè! Aspetta, io ti voleva fari u risotto patata e petrosinu! U sai ca u petrosinu nun addigirisciu! Ah, vieru, però l'atra vota ti futtisti i babbaluci! Schifìu, l'atra vota i facisti cû Bimby e vinni fora u frullatu! Sti cosi tasci a me casa 'un si usanu. Mi scumminasti un fistinu. Vai nni to matri e ti va suchi du' babbaluci, capisci? Havi cinc'anni ca 'un mi fazzu na sucata di babbaluci. Ma vidi quantu si tasciu. Filomena, unni vai? Stoccati u coddu e taliami. Amuni, io stava babbiannu. Va babbia cu to suoru. Chi fa, t'amutriasti? Mi rinfacciasti u Bimby, io ca t'haiu cucinatu cu tuttu u cuori. Ma s'un sa' addumari mancu u bibbi gas, mi facisti spenniri 1000 euru pû corsu di cucina. Tannu eri fissata câ Prova del cuoco, poi vulisti 1200 euru di Bimby, e quannu mi fai a pasta chî tinnirumi, ca pari na mpastata di cimientu, t'avissi a diri puru grazie. Mi staiu nsignannu ora! Tra il dire e fare c'è di menzu a lagnusìa. E tu si lagnusa! Quant'era bella dda pasta câ anciova! Fatta dâ mamà, oppuru quannu calava ddi uova nnê pisieddi ca io mi ci abbagnava tri mafaldi, no u Bimby! Tu mi stai sannannu u cori, comu un cunigghiu ca arrusica a ramurazza! T'u giuru, ma io ti vogghiu beni di cchiossai di una vita a Candy Crush, t'u giuru vieru, u pitittu mi sbommica di dintra, comu a suigiva! Mi dispiaci! Picchì 'un cucinasti? 'Un t'u dicu! Vogghiu sapiri picchì 'un cucinasti! Dimmi a virità! Picchì finì a bummula!